Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua hoko atu ai e taha tohi ole ke he fakafiliaga tokoluga, ke lata mo e kumikumiaga ke he puhala ne kua fakagahua ai e tau viliaga ke he nofoa maaga ha Toi. Ne fakailoa ai e tau faahi gahua he tau ikipule takitaha ka leveki atu ki ai ke he tapu nei. Kau fakalataha a Niue ke fakamanatu ai e aho kautau he motu, mo e tau toa ne kua tuku lele ai ha lautolu a tau moui. Amanaki ai ke tokoua e tagata Niue ka tuku fenoga atu ke tā atu e liogi he Iki faka-Niue ke he motu ko Isaraela. Kua fai tohi ole e faahi fakafiliaga tokoluga ha Niue ne kua moua ai, ke lata mo e kumikumiaga ke he puhala ne kua fakagahua ai e viliaga ke lata mo e kotofa ekepule ma e maaga ko Toi. Ko e tohi ole nei ne kua tuku ai e Mokaelalini Vaha, mo e tokolima e tagata vili mai he maaga ko Toi. Ko Mokaelalini Vaha ne kua totoko atu ai ke lata mo e nofoa he maaga ko Toi, ne moua ai e Dion Taufitu. Ke he fakaotiaga ke he tau viliaga, kua vihu ai ha kua taki 10 e vili, ati kua fai tauteaga ke fifili ko hai ka moua ai e kotofaaga. Kua taute ai he takitaki ke he tau viliaga e tauteaga ke vili mai he pulou, mo e fakailoa ai ko Dion Taufitu ne kua moua ai e nofoa maaga ha Toi. Ko e fakatokaaga he magaaho nei, ke fai magaaho ke tuku atu ai e tohi ole nei ke he iki fakafili lahi ha Niue ko Patrick Savage i Niu Silani. Ka e puhala atu e tau manatu mai a lautolu ne kua lauia ai ke he tohi ole mai Niue ke he tau puhala telefoni mai he faahi gahua fakafili. To taute e fakafiliaga nei ke he pogipogi Aho Ua ke he faahi tapu ka hau. Ko e faahi tapu nei ne kua fakailoa ai e tau faahi gahua ne kua fakatoka ai ke leveki e tau ikipule ki ai. Ko e magaaho nei tokofitu a lautolu e tau lilifu ki loto he Fono Ekepule ne kua fai kotofaaga. Ko e lilifu Palemia ko Toke Talagi ne ha ia e laulahi he tau faahi gahua, to leveki atu a ia ke he matapatu ofisa mo e tau pisinisi he fakatufono, tuga e matakau pule gahua he fakatufono, ofisa he tau loea, faahi gahua he Palemia, faahi tanaki tupe, ofisa leoleo, pihia foki mo e tau kautaha mo e tau pisinisi he fakatufono, ne lauia ai e Fale Tupe Atihake, ofisa ulu tohi mo e tau tupe tokiofa, faahi gahua pisinisi, faahi gahua sivolo mo e luo makatea, faahi fenoga evaeva, fale fakafua kava mo e tau fale fakatufono. Ka ko e lilifu ko Pokotoa Sipeli, ko ia e ikipule ke lata mo e Ministry of Social Services. Ko e tau lala gahua i lalo hifo he matapatu ofisa nei, ko e faahi fakafili mo e fuafua kelekele, faahi fakaako tama, faahi Tāoga Niue, faahi gahua fakamotu, mo e faahi gahua malolō tino. Ko e haana tagata lagomatai, ko e lilifu ko Joan Viliamu. Ko e lilifu ikipule ko Billy Talagi, ko ia e ikipule ke he Ministry of Natural Resources, ne ha ha i ai e tau faahi gahua fonua, tō akau mo e futi ika, faahi gahua fuafua matagi, mo e faahi gahua takatakai motu. Ko e haana lagomatai, ko e lilifu ko Kupa Magatogia. Ko e lilifu ikipule ke fā aki, ko e lilifu ko Dalton Tagelagi, ko ia ka leveki atu ai ke he Ministry of Infrastructure. Ko e faahi gahua nei ne kua onoono atu ai ke he tau hikihikiaga he matakau pule gahua he fakatufono, ke tolu e faahi gahua. Faahi malolō hila, faahi gahua mo e fakafano fekau, mo e ke tolu aki ko e faahi gahua he tau peleoafi he fakatufono. I lalo hifo he tau faahi gahua nei, kua tuku fakalataha e tau faahi gahua papiliki, faahi gahua malolō hila, tau gahua he malē vakalele, mo e taha he tau lā gahua he faahi gahua fakapuloa. Ko ia e lagomatai ekepule ke he ikipule ko Talaititama Talaiti. Ko e pogipogi Aho Falaile he faahi tapu kua mole, kua poulikikia agaia e motu, kua fita e ala mai e tau magafaoa he tau kautau, pihia mo e falu a tau lilifu he motu, ke tolo atu ke he fonua kautau i Alofi, ke lata mo e fakamanatuaga he aho kautau. Ne kamata ai e foleni he hafa matahola 5 he magaaho pogipogi. Tokotolu e lilifu ne taute e tau fakamatalaaga, ko e Pelesiteni he Niue RSA, ko Charlie Tohovaka, lilifu Palemia, ko Honourable Toke Talagi, mo e lilifu Komisina Tokoluga ha Niu Silani, ko e lilifu ko Ross Ardern. Ne taute he Pelesiteni he Ekalesia Kerisiano Niue, ko Aifolia Poumale, e tapuakiaga mo e liogi. Kua lahi ni e tau fakamatalaaga ke lata mo e tau kautau ha Niue, toko 150 e tau toa malolō, ne kua fifili pauaki ke hukui a Niue ke he felakutaki fakamua he lalolagi. 99 e tau tau kua mole ki tua. Mahuiga lahi foki e aho lahi ia he motu ha tautolu, aho 13 he mahina a Oketopa, 1915. Ko e aho ia ne tagi tautau ai e tau magafaoa he motu, ki luga he matamaka nei i Alofi, Matatauafaga. Tugaane ke he mahakitaga, tama ke he matua, tehina ke he taokete, maligi e tau hina mata ki luga he fonua nei. Loga lahi e tau hūhū kua hoko ki ai, ha ko e logonaaga he atuhau, he manamanatu, he momoko, mo e fakaalofa. 99 e tau tau kua mole ki tua, ko e heigoa la ha tautolu, ma atuhau, ka taute ke he ha tautolu a magahala kua hoko ki ai? Ka e manamanatu a tautolu ke he malolō he liu tū mai he Tama he Atua. Fēfē la e haana moui kautau? Fai tagata nakai ne fakalagolago a ia ki ai? Tau he Tama he Atua e tau tokotaha. Ai manako a ia ha kautau. Ka e tau e ia e tau fakaagaaga ma e tau momoui ha tautolu. Ai mahala a ia. Ka e tautau a ia ki luga he satauro. Tanumia ke he tukuaga. Nākai maeke a Seoli ke taofi. Malolō he haana moui kautau ia. Ke momoui ai a tautolu. Liu tū mai a ia. Ta mai ai e moui, mafola mo e monuina he ha tautolu a tau momoui ke he motu nei kua nonofo ai. Taha fakafetuiaga nei ne mahuiga lahi ki a tautolu. Fakamanatu ai e nākai ni ko e ha lautolu a tuku lele atu ke o atu ai ke he tau fakamua he lalolagi. Ti ai maama au, ko e maama nakai lautolu ha lautolu a o atu. Ko e tau mo hai? Ko e tau he ha? Ko e iloa na au, he magaaho nei, he tau mena ne kua tohia ai. Ko e o atu a lautolu, ha kua ole mai a Peretania mo Niu Sila. Ke kumi tagata mai ke he motu ha tautolu. Ke o atu ai ke lagomatai a laua. Ke he felakutaki fakamua ia he lalolagi. Tali e tautolu e ha laua a ole. Tali e tautolu e ha laua a ole. Ti ko e hanei a tautolu he pogipogi nei ne o mai ai. Ke fakamanatu ai e tali ia, mo e taliaga ia ha lautolu. Ke o atu ai ke lagomatai. E tau kautū tokoua ia, ne kua manako mai. Ko e taha fakalilifuaga lahi, ko e fakapāpā he tau fana, tokofā e leoleo ne fakaako pauaki ke lata mo e fakaholoaga ia. Three rounds, loading position! Present arms! Fire! Reload! Fire! Reload! Fire! Check your weapon! Ko e fakatokaaga he tau keu kua lahi foki e lilifu mo e fuluola. Ko e Matua Palemia ne tuku atu ai e keu fakamua ke lata mo e Fakatufono Niue. Kua lahi e matalahi e motu katoa ha Niue ha ko e tau toa nei, ne tuku lele e tau momoui ke lata mo e mafola he lalolagi. To nākai nimo a lautolu ia ko e tau toa ha Niue. Kua mau amanaki ai tuai tokoua e tagata Niue ke tuku fenoga atu ke tā atu e taha lapa ne kua tohia e liogi he Iki faka-Niue ke he motu ko Isaraela. Ko e tau kua mole ne fakailoa ai he matua fakafekau ko Reverend Mokole e amanakiaga nei ne kua maeke ke o atu ai fakamatakau mo e kumikumi ko e tokofiha e tagata he motu kua manako ke o atu auloa. Ko e taha mena mahuiga lahi ha kua maeke ke moua e taliaga ke tuku ai e liogi faka-Niue fakalataha mo e falu tau liogi foki mai he lalolagi. Pete ni kua lahi e fakaohooho kua hoko mai ke he magaaho ke tuku fenoga, mo e nākai hokotia ke he tau numela ne manako ki ai, ka e tokoua a laua ne kua o atu ke hukui e motu ke he taha lakaaga mahuiga nei. Fakatutala ai mo ia taha he tau tagata ne kua fakamooli ke fenoga atu ki Isaraela, ke he haana manako ke fina atu. Fiafia lahi au ke fano, ke maeke ke kitia mata au mo e laka hui he tau mena ne fano viko po ke fai e he ha tautolu a Iki ko Iesu Keliso, mo e maeke foki au, ka totou e au e Tohi Tapu, ke totou e tau vala kelekele, mo tuga Isaraela, ko Bethlehem, Jordan River, tau faga mena pihia, maeke ia au ke ui au ko fita au he hokotia atu ke he tau matakavi nei, ti kua makona e loto. Ke he magaaho fakapā, tokologa a lautolu ne kua manako ke o atu ka e ha i ai e tau fatiaga tupe kua lata ke tuku fakamua to fakakatoatoa ke he fakahikuaga, ko e fenoga nei, nākai fai fakatupeaga mai he tau matakau, ka kua uta ni ke he malolō he tagata. Ha i ai e tau ole mo e kumi lagomatai tupe foki, ka e nākai fai taui ke he tau ole nei, ka e fakamalolō ni mo e fakauka ke hokotia e manako. Uka, uka ka ha, ka ko e kitia ne koe e tau mena uka. Ka fia makamaka ne loto haau ke foli, ke hoko ke he tau matakavi ia, maeke ia koe ke taute. Maeke ia koe ke taute. Ai fai mena ne ai maeke. E maeke ke taute. Ka fia loto koe, mo e haau a loto katoa, ke fano ke hoko atu ke he tau mena ia. Ke ai ko e pehē ka ha ko e o tulisi. Ko e fenoga ē, ko e fenoga mahuiga e tau kakano. Ne o ai a maua, ko e monuina. Ti ko maua ni ka ha e Niue a ē mogonei ne o, ko e tau foha ne toe, ko e tau palagi oti. Kua pule atu e tau Niue. Ha ko e iloaaga, ko e mena totogi ni ka ha he tagata haana a trip ke fano ke he matakau ē ne o ke uta e liogi ki Israel. Ti ko e na kehekehe ni ka ha e tau manamanatuaga he tau tagata. Ka ko e haaku a manamanatuaga, tuga fakapapalagi, it's a trip of a lifetime. It's worth it, even if I have to sacrifice. Amanaki ai a Reverend Iga Mokole mo Etisala Asemaga ke tuku fenoga he aho Falaile, mo e amanaki ke monuina ha laua fenoga mahuiga nei to liliu mai ke iloa tala hagaao ia ke he fenoga nei. Fakakatoatoa mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu ke matutaki pehē nei foki ke he afiafi Aho Lotu. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.